Numpang nyauk. Numpang nyauk. Unu mamak. Nyauk ba. Hoi, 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 hoi. Tulak nu. Uku numpang nyauk. Cage, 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 unda, unda. Uku cok majok ko nia. Hah? Cok majok ko, cok majok ko. Si cak pergi sampai majok, uku numpang nyauk lo, unu keliak do tun dah buliak nyauk yo. Alu iya, dan lo bisa. Bidau, dah apa, dah keliak uku bidau. Ade wen. Angkat kaki ko kuni kulam ko. Sang bae didik bae, moliku bae. Di obiak lo mukan nyomo, kan puyu, o, kepala timah, o. Uku teko bae cak buliak nyauk si tamu rusak. Teko bae yo. Coa si, ni uku mok kamu. Ulai ya, kau kan belakang masku. Coa uku melok tak kelok, duku tak kelok, bebek ku tando ne. Coa uku melok, coa uku sengajo de. Doda uliak ne, doda ku ni mani, ba tak kedau, oi. Ada sesi, dia hukum lo, sesi simo. Tau ku coa buliak. Maka mati. Oi, tu beramo, tun umai, beramo uku nyauk, tu cigai. Cigai kamu, cigai. Tau saku beramo ngako, lo kau uliak dia. Woi, uku dia. Angkat kaki ko kunio. Lah moliku bae, masa cak buliak moliku. Cak buliak. Unu ku madeak ne. Jano geno. Uku ma dumai tuan ne buliak do. Uku cak kumbelan ko to luyen lo ente bibik bunga nganu lo uku teko. Angkat kaki ba ko kuni kulam. Lah dio tuan balu yo kalu cak buliak lo. Oh cak buliak ka, kasih ko konyo api gen pemati konyo api si. Raringo uku make, cak si kade titi tidak make, coa. Beramo lah metu beramo. Lah kunyau cigege kor akan puyu, akan sepui, akan nyomo di buliak mo, coa. Lok kan nyomo, lok ko kan puyu, lok ko kan dahil, di bak mo, lok ko kan puyu, di bak. Coa gila ko musa uen bae, uen bae, do bae uen. Do dah dapet uen, mani dapet uen. Coa kijing bae, kena kijing mani. Yo kijing bae buliak. Kijing, coa buliak. Lah kijing hidup yo. Cak kumloi. Lah sekoa. Sekoa. Lah kijing, masa sekoa dio dua yo. Di bak melui dah, oh. Coa. Ai, uku ma. Pedi lo, sekurela. Kami indik lo. Padak lo kisit mani teman umai yo. Coa tu kisit ige teman umai ya. Uyo ko ada ku kisit selamo yo bogo uku baik ngako. Age kebaikan nu ngau ku cagian. Lah karo lo baikan lo ko mil rokok ne toko tutup. Merokok tu kan toko casi lakau, casi rokok mua o. Uku cok selek, uku rokok casi lakau ba. Rokok ne ko angkat kaki yo. Jibeak ko menyek lulu, jibeak ko menggong, lulu ko kenyang. Nanti kak ro cak bilang ko lulu yo. Jibeak ko menggong tanak. Cak si mau tanak nu ya belajar ko lulu do cak bilang menggong. Ina cak menggong putu. Cak ku rela ko menyek. Baca si gela. Uku ba cuma lem suak koan didik bae biaso lero nu kuak. Haus ona haus koan nu yo. Di aca muk koan, oba lah maga. Lah, si ratu padek muk koan dak nemu ulau ne padek. Ulau kan unu kan puyu telo dan apa dek, uku lemuk karo telo ne. Ko gi namen bae, ko di sokat uku nge do arak panen, arak nge, ing ko namen. Lah, uku namen ku ade situs Google ne, uleak nu namen kute, ko milot ku namen, ko lalam ini ku namen, ko la tarak ku namen, ko lam imo ku namen, ko ngeing ku namen. Namen ba uku lo, iye namen ku sinyal nu ade. Ko jepir iye ne bi ade sinyal hidup nu. Lek nu sesi da giliran tu panen, ko teko giliran ku bercocok tanam uku. Oh, jibeak ko panen tengah malem, oh, uku. Kalau kau mengan namen nom, kalau kamu cakap melak tuan nah. Uku malah kum tuan ni mak ye. Lah, saya kata kau. Aku tuan ni. Kau udah bawa. Sajo kau tu cuma kau. Kau gilo, ada gilo ne. Kau nak ada uku kau. Lah, kau ada apa, kau suka maling, kau tadi jangan balik dah, ada dah. Yo pulang ku, teman pulang ku sesi, yo pulang. Coa si we buliak kan biar kasih uku, uku lo, uku dah pertama dah. Tadi tidak menjaga uku, si rami, karena dia uku baik, si lo, we. Uku lo baik ngako, lok ko jano, lok ko mesapan jano, uku lo baik ngako, uku lo baik. Au ma ada bi dia bebeh rewek semua numuai yo. Udah pasal udi ya bi. Cowok asal soku, ada apa soku. Lah dia, oh, mak nu, oh, baca mila. Semengakui, semengakui. Kalau baca mila, oh, makku, kalau aku baca mila. Oh, keluarga udi mila, apa tau ikut kipang keluarga udi ya. Oh. Kalau uku mak anu, dia nyauk. Tu apa coa tu nyauk punya batuan luak tuan. Luak ko, angkat kaki ko kuni kulam ko. Baca kulau, kalau tekuat uku dapet ada, ada maten kau ada, tidak dapet kan puyu, jibeak beli. Kan ku mesti belo mukan puyu, enak. Dia ngarap kan ku obek, ko keno kangkar kono. Cakar rahim. Uku cakar rahim. Uku cakar rahim. Uku mani ku lawi. Tu tuan umai ni cagian lala ku mok naling ku. Nanti ku cak uliak nanda biak ade uliak nanda ikan Bali. Ternyata tu tuan umai cagian uliak uku. Nunyin ku bak iya wana. Cak si kamu ane bae nasi ane lak ku iya. Ye, kan nyauk nasi uku mimbak una pe ku bak iyo. Cak si kemliak belek, uku, alhamdulillah, ya Allah, Tuhan, ni pada uku mukan buat lah, ya Tuhan, enak. Ulau nemu ku cak ulau muan telawan cak mukan. Uenya telawan cak muk, muk kute na. Cak utam ni igai muk buliak, buliak. Aha. Wow. Wow, wow. Cek gen asai kuda. Hoi. Hoi, mangi. Hoi. Hoi, mangi. Ko yo kulo. Baju sili. Ko coa uku maling. Ko cuma nu mai tu dio palon. Bulan masa kulam pusing. Coa umai palon oh. Si umai palon na nawa ku nu milot. Si ade mani lui ni uku ade na. Kalau mukan. Ba di cup. Cup. Tano kan yo. Ku pena kulam ade tano na kan wer ku ikon na panjang ha dia ikon na panjang. Coa ulau ne, ulau ne beda. Ulau ginu titik si. Ulau lai dio, Lung. Yo tano na. Di garo kan wen pakai anu. Jok kan ku cek lau ai na. Wasi getu ai du dio yo. Ko mi tabi aku. Ko mi aku gerak. Lak mano nano ko tiba ko. Mok mok anak lu ku ko mok. Lah coa ku mok, tun melei nano da. Peting ngaku didik ko, bi sini suaro kan. Lah tu si tun melei da, mai ni, mai ni, ade untuk kanu sayang. Si melei, ku namok ku. Amen kalau mok kan, mok kan ma patai yo, keliak yo, keliak yo. Mok kan. Mok kan tu jak mok sawai. Aduh asai ne. Si kalau mok kan, coa si kan nu da. Apa? Ade kan, kan, kan. Duai ni tabon lah. Kan, kan, abang. Banyak sa tabon ne na. Ulau ne nano, jano ke nano na. Maso kan bagi nano, kan wen bagi nano. Coa nak nano ulau beda ni lah, titik beda tu, beda ulau tu, beda kulam beda tu. Maso beda kulam, beda kulo kan ne. Kasi roi aja ulau kan ba titik ulau kan dio. Lah coa maling, api lak maling? Amen tun melarang, Bang. Lah, ko mungkin ding bal uku, uai bal cek kulo melak-melak, keliak ku belek kan. Arap kan tun lak kan, kan nu kan. Keliak ku kan nu nebe, ke be nano nebe. Nu dah plek nu. Sudo ku pek. Sudo ku pek mai lem. Uku sudo ku pek nabe, ha, kan nu do o. Kan mok o. Kalau kamu jawan jungoa. Coa teno coa jungoa, ko bukan madeak uku dah pek kan nabi. Bioa betul lo, bioa ino, aku bing sapei bioa ya. Bioa ino aku, bioa lemuk an bukan, bioa padek ne, enak. Enak, enak. Aku ni nano ku madeak, ngapa jibeak ko masuk kulam ku, ko masuk. Jangan nak masuk, uku coa ku masuk, uku nano, ko bi lalau ko kemliak kan. Ha, ko lalau, ku lalau dah. Ha, keliak ku lalau. Aduh. Ko munyin keluar. Ha, di bas rebek ko ade arah, ade matang o. Ko pek lem o. Coa aku pek anu na, tun ni anu ne baik, anu ne anak ba bau anu. Coa si rang mai ni, anu rewek tu kulam, bioa rewek ne, bioa ne no. Ku malah ku mene. Ai, Bang. Ku kucak ku bini nak ku babin lu ku bau. Lak melei nak tun, coa si melei nak tun na. Keme ba titik da ba. Ha, si nang uku si melei, kuat ne melei nak Miranda. Ha, dio kan Miranda. Coa si gen ne sepkoa. Lalau tun di kemliak ko hampir o ni. Ha, sudo tun melei lai kemliak ko, ha. Uku yo bi trauma ku. Baik nge ko bi trauma aku. Kebaikanku selamo yo coa ko gi, coa ko guno males, coa ko ngaku temimo kebaikanku. Kebaikan ne dano kan ne anu, ngoko hak madeak ne. Ko selamo yo mau tau, ku bi keno tau ne, coa ko tinget kan. Gula ku tinggal, gula ku ada karya aku lo. Lah dio bi tau kena ka umbah ku abis ko. Iya kalau tidak igalo muko aku. Karena memang karya aku bagus, ijau tun kami, penampilanku dengan karyaku, dengan penampilanku. Hah? Udah kau. Kalau udah mipuk belum ada nama mini. Benci, oi. Udah udah. Udah nanya, udah kena memang anu jauh. Kalau gi malik kan. Coa ku malik, ah. Paling dio mok kan, dio nyuap, dio ba ade kan lo dio. Hah? Kan duyung, ah, mok kan duyung yang nyuap, be ko mok, ko malik. Coa sen pe aku didik, awok ne coa kulo mok kute, mok kuak, mok tengeak, lak ne bae didik. Kunyau si ba ku kan duyung. Kalau malik. Oh, coa kulo de malik. Abi. Sengajo nye neng aku, nye gaya aku awei tun bodong nge ko. Neng aku kebaikan nu, ade baik. Ah, sejak kebaikan nu, cigai ingo kebaikan nu, uku dewek. Nah. Bodong nu ya, ya, bodong. Bodong nien, ah, keno aku singo tun, sudo ko bodong nien. Ha, tuai bodong ko. Kunyau samo aku bodong ke tai. Dak igai pacak awei ko, bet be milau mias be pacak kulo igu. Pacak kulo tuan. Pacak kulo pemerintah, pacak ba ko, coa gi ade baik tu, coa ade pacak tu. Pacak ba uku, bitang ba uku, bulen ba uku, matai bilai ba uku, jano segalo. Lah gado-gado, ko capua-capua. Segede ne mane gado-gado tun, ma bitang-bitang, bulen-bulen. Ma bitang nge bulen capua, saingo ne bitang bulen. Kelem kelian ne peplemen, matai ne panes, bitang panes, bulen adem. Uku bakal bulen adem, uku piak uku. Ha, keademanku. Oh, sudo ba ko. Oh, ya je baka bioa wala madeak apa tai. Ko bi maling kan ku. Lah, bukti coa gen, coa gen. Lah, ko bi mok kan nano. Ko bi mok, he. Jano, mi ku bi barang bukti. Coa, uku coa mok, coa de bukti ne, coa de motor untuk ko, coa motor ku nano. Amen ko motor. Coa. Ko sab ko aku ko maling. Lah sab ko dah be ko nas mata nano. Arah bebet nano. Oi, asai pacak madeak tun. Yo. Jauh sab ko aku ko. Coa aku mok, dak mok ginu. Ha, nano sab ko aku ade ha. Jungoa sab ko aku, bali bela jungoa sab ko aku. Kebeli ada kebeli. Ko bodong, ko bodong, ko sab ko mato. Oi, amen sepkoa nak umeak nu ba miah bedak tun na. Aja miah, coa si nak ino anu pet. Kino ku ketuk ku tun mau pet. Lepet keliak ku, ah. Ade tun sepkoa umeak nu miah. Sepkoa nak di pet. Berarti sepkoa tun dio samping umeak nu, oh, coa si umeak nu. Barang bukti kulo ba patai. Oh, coa patai masai da, amen di barang bukti ade foto ku dong cedio memang sepkoa. Ha, baru si lak maaf. Jo jo ino anu nak jungoa sepkoa. Ipe gai ya cakap dio. Kali jungoa nu sepkoa ba serai. Ba dio biar ino dio. Oi, itu sudo dio. Ba ade ko patai. Dio cigai-cigai ade barang bukti. Amen barang bukti, keliak ku ade gua. Ino ku ko matei mu do. Uku coa ku maham ko. Uku la alami lut, alami ai. Keliak ku begami mang uku. Kelainan madeak sepkoa si dio masalah. Ino coa kayo dak kok dau. Bogoa sepkoa lo ribut. Ku terlibat. Keno ko dung kelamang ko. Matei ko dio. Sepkoa ne ribut, jano kijing ne ribut, kute ne ribut. Ko jano get mani. Hello. Uku coa maham ko. Pokok ne kegiatan uku bilem. Uku lem recok idup, kulam aja, uku idup ku aja.